Chal ex, jatva'l ex va' ni ilon chan ve't o' tu ch'ich'e' va', ilb'al ch'ich' va' ib'iie' canal 36, ta'ntiixh b'a sete va' ni taq' chak u canal uva' kam kuxh ni taq' cha ootzilo ti' unq'a qatine', ti' unq'a kub'ano'me', ti' unq'a tx'iib'al u kuq'iie' unpajte. Cheel kat ul chan ve't o' b'a ti' ib'ii u jejleb'al yolb'al K'uy Kumam Ixil, vunb'ii in Kat Sich, paxsan txumb'al tu jejleb'al yolb'al tu tenam Tx'aul, K'usal tuk' tu Naab'a. Cheel kat ul chan ve't o' ti' qa't ootzilo uma't u txumb'al sete, va' ti' unq'a qitz'in qatzik va' tz'ib'an tib' tu jejleb'al yolb'al, as at chan ma't aak qitz'in qatzik tzitza' unpajte, aak pap Lu' Cheel va' ni aq'on ivi' unq'a aq'on va' tu jejleb'al yolb'al, as la tal chaak maj iq'iila'm sete, la iq'iila chil ex aak b'a tu uma'l u q'iie' va'. Teche' qitz'in qatzik, jatva'l ex va' ni ilon o' cheel tu ch'ich'e' va' ni q'axsan u txumb'al, ni q'axsan u yol vi' kajiq'. Ta'ntiixh ti' u kumool u Kat Sich va' kat isab'el in va' la yolon b'o' cheel tu q'iie', la vaq' ma'l veq'iila'm, la vaq' ma'l u b'a'nil ek'u'l, ma'l vechajlichil. Ti' ib'ii u jejleb'al yolb'al K'uy Kumam Ixil va' jejlel tu k'ulb'al tib' b'ey tu Pulay. Ta'ntiixh sete va' ni jaj otzotz sukuvatz, as cheel tuk atin o' b'a tuk qal b'oj inujul kam unq'a va' tuk ch'otil o' sqe. Ta'ntiixh sete. Ta'ntiixh sete, pap Lu', as ta'ntiixh unpajte va' te unq'a qitz'in qatzik va' nich tab'i chan, as nich til ch o' unpajte, ti' unq'a txumb'al va' nich qaq' ootzilo. B'a'n xeq'ii va' cheel, b'a'n xeq'ii tu xhemana palyak kan va'. Kat qaq'ch el ootzilo ka'l unq'a txumb'al, ech kole' unq'a aq'on kat ib'an u jejleb'al yolb'al, ech kole' unpajte kat aq' chaak pap Lu' Cheel ootzilo sqej va' kanich ichee u ixi'm sukuxo'l va' o' tenam ixil. As nimataj kuxh txumb'al b'aj kat qaq'ch kan ootzilo sete, ech kole' unpajte va' ni qaq'ch el ootzilo va' jatu la xe't unq'a chusb'al, unq'a chusb'al tetz komon uxhchil, tetz uxhchil ni taq'omo ti' viq'ab' ijlenal, nimalx unq'a chusb'al b'aj ti' u kuyolb'al, ti' unq'a qetz b'anile' unpajte. As cheel tuk qaq' ve't ootzilo sete, at ex nimax ab'in unpajte va' ul ma'l u kumool va' yolb'en u txumb'ale' va', va' aq'on isuuchil ti' unq'a qitz'in qatzik va' nimax ijalpu unq'a tuuj, va' tz'ib'an ch tib', as mal at ex ye' ni pal stuul kanich ichee, kam la qulb'e, kam uve' ch'ex ni tale', kam sti' ni kuxh talpu kat u yol unq'a uxhchil va' tz'ib'an tib'. A'e' tuk tal chaak b'a isuuchil sqej, va' ti' b'axa la xe't o' b'a tuk' u b'axa ch'otzi'e' va'. Kanich ixe't u txumb'ale' va', va' la itz'ib'a tib' unq'a uxhchile' tu jejleb'al yolb'al, as at uma'l ixe'al, as a'e' tuk taq' chaak ootzilo sqe. Chit b'a'n ekol va' la aal chee' isuuchil te unq'a tename' va' tu K'usal. Kat kuxh q'a tuk oon chan kat u ch'ich'e' va' vi' kajiq'. Ta'ntiixh see b'a ti' u ch'otzi'. Teche' qitz k'aol ex, vitz'in vatzik va' at ex cheel tu totzotz, at ex tu jaq' tze', at ex tu tzi' tenam. Ta'ntiixh sete va' ni jaj u otzotz sukuvatz. La kuxh valch b'oj inujul, la val b'oj isuuchil ch'o' ni qal tu Naab'a va', kanich ichee u jejleb'al yolb'al K'uy Kumam Ixil. As ti'le' tan kat ik'ujb'a' unq'a tenam tiaal mam kuk'uy ch'o' ni qale', at ma'l yolb'al tetz mam kuk'uy. Kat max inuk' tib' q'a itxumb'al as kat ijaj ti' u ijlenal va' la toksa, la k'ujb'a', la taq' tzii ti' uva' at ka'loj aanima va' la ilon inujul unq'a kuyolb'al as la aq'ax tzii ti' uva' la b'anb'el unq'a kuyolb'al tan a'e' ma'l u tx'iib'al kuq'ii, a'e' ma'l u qechleb'al vatz kaayil unq'a aanima, jolt unq'a aanima uva' at vatz u tx'ava'. Esti'e' uva' yit b'iisaj koj kat ib'ankanal pek nimal u tza'l kat ipaleb'e. Esti'e' uva' kat oon ve't tu yaab' tu 1990, as kat taq' ve't tzii unq'a jejolb'ek', unq'a aq'olb'ek' tu diputado ch'o' sti', uva' tu congreso, va' aal b'a'n la k'ujeb' ka'l aanima, la k'ujeb' ma'l otzotz ti' uva' la ilon, la taq' tzii ti' uva' la b'anb'el unq'a kuyolb'al, la ok unq'a kuyolb'al titxa'k, la tz'ib'al u kuyolb'al, la kuyolb'e, as la ok tu unq'a chusb'alib' b'ajte, aq'al unq'a chusul la uch ichusun tu kuyolb'al, unq'a talaj chusulib' la ichus u kuyolb'al, la ichab'a u kuyolb'al. Mal nich titx'ole', mal ni yolb'e, mal ni tab'i ta'ne' tan ye' ni itz'ib'a, ye' ni isik'le. Esti'e' uva' kat max ik'ujeb' ve'te', as kat el ve't ch'u'l ma'l u tzaq'it, ma'l u b'ek', chajo', ma'l u tzii va' u decreto 65-90, va' ni tale' va' u k'ulb'al tib' yolb'al tu Vitz Paxil o tu tx'ava'il ixi'm ch'o' b'ajte, a' uva' txutx ib'aal unq'a kuyolb'al, la ilon unq'a kuyolb'al, la aq'on tzii, moj ech tiyolb'ele', moj nu kujalpu, moj nu kuchab'a, as la aq'on tzii ti' itz'ib'al unpajte, as kat ipaxsa kat vi' u tenam, va' merestel jatva'l chit unq'a aanima la ok tu unq'a aq'on va' vi' tenam, la ichab'a u kuyolb'al, la ik'ul o' tu kuyolb'al, la tal inujul sqe tu kuyolb'al tan a' ma'l u qokeb'al ch'ax ni tal tu k'usal, ni qal tu Naab'a a' ma'l u qetz b'a'nil, a' ma'l u kuderecho. Esti'e' b'a va' kat jejeb' ve'te', esti' kat xe't kat u jejleb'al yolb'al tzitza' va' tu k'usal kat chee kat ma'l u atinb'al, ma'l u otzotz, as tzitzi' nik tilpu kat ve't inujul isuuchil u kuyolb'al, pero a' kat xe'tik tzan tu 1990 kat aq'ax tzii sti', a' koj chit tu 90, 1990, tan naytzan ok k'oxtene' ch'ax ni tale', ixe't unq'a txutx kub'aal, unq'a kutat, unq'a kunan ch'ax ni tal unpajte, ti' uva' la ok u kuyolb'al titxa'k, ti' uva' la nimal, la qeep u kuyolb'al, la xo'nil u kuyolb'al tan a'e' uva' tx'iib'al kuq'ii. Esti'e' b'a, pero kat el ch'u'l vatz saj u b'ek', u tzii tu 1990. Ta'ntixh b'a sete pap Lu', as ech koj qab'ite' b'a va' jatva'l chit ex va' ni ab'in o' as ni ilon o' unpajte tu ch'ich'e' va' canal 36, ma'l iq'iila, ma'l a'n b'a sich'ich' ni mox itoksa, o' b'a tul qa'cha ootzil o' b'a kani' chik ichee unq'a qitz'in qatzik uva' k'ujb'an tetz chaj ve't o' b'a la qal ve't unpajte cheel va' u jejleb'al yolb'al k'uy kumam Ixil, ech kole' unpajte va' kat tal aak b'a sqe b'a, va' unq'a qitz'in qatzike' uva' tz'ib'anik tib' b'a, as a'e' b'a va' kat inuk' tib', aq'al uva' la chee uma'l u atinb'al, ma'l u otzotz uva' katil la oon kat o katil la chuspu kat u kuyolb'ale' as ech unq'a titz'ab'al chaake' b'e. Kaayil o' ni chemon u paleb'em.